Amo ximoyolkoko ta'an timotankwaixijxitoma ijkuak timoxolawa wan tiwetzi, ta'an tinehnentoke' ojtipan wan sokita' noso texaxawayo', nochi yeh techmetztakwaktilia. Ta'an kuali timonalwayoti' wan amo tikelkautok kanin tiyolik, ijkon kuali yetok. Ta tikyolmatok, amo timetskaxaltik, tonemilis ipa owihtitos. Sayoj moneki ma timochijchikawakan wan kuali ma timotakitskilikan ika toesyo, kemeh in nalwat ijkuak tajtachkua wan kuali momalina iwan in taltzin wan mosempalewihtiwe'. In nalwat kitehtelinia in taltzin wan yeh kiyehyekoltia itapalan. Amo ximoyolkoko ta'an timotankwaixijxitoma ijkuak timoxolawa wan tiwetzi, ta'an tinehnentoke' ojtipan wan sokita' noso texaxawayo', nochi yeh techmetztakwaktilia. Ta'an kuali timonalwayoti' wan amo tikelkautok kanin tiyolik, ijkon kuali yetok. Ta tikyolmatok, amo timetskaxaltik, tonemilis ipa owihtitos. Sayoj moneki ma timochijchikawakan wan kuali ma timotakitskilikan ika toesyo, kemeh in nalwat ijkuak tajtachkua wan kuali momalina iwan in taltzin wan mosempalewihtiwe'. In nalwat kitehtelinia in taltzin wan yeh kiyehyekoltia itapalan. Tasojkamatik.